Bon, mbi bara molenge ti Be Afrika kue, kue, kue. Bon, laso mbi décidé ti sara na ala tënë, mbi yeke sara ka tënë mingi na ndö ti aye, mais cette fois-ci mbi décidé ti sara mbeni tënë na ndö ti aye so ayeke continue ti sara kodoro ti e na ya ti kirikiri. Azo kue ayeke sara tënë ti siriri. Azo kue ayeke sara tënë ti Nzapa. Azo kue ayeke sara gi anzoni tënë titene aye kue aga. Mbi yeke na ambeni amu so mbi doit ti mu na ala. Nzapa na nengo tere, siriri na mosoro, asewa ti mo so aye ni atene afamille, et puis na amolenge, akeke ti amolenge so adevrait ti duti fade arelève ti e. Atënë so mbi yeke tene na ndö ni ayeke tënë ti siriri en global. Non seulement mbi sara tënë ti siriri, tënë ti siriri apeut gi ti gue gi lo oko pepe. Siriri adoit ti ga directement na justice. Ala doit ti tambula maboko na maboko tongana ita koli na ita wali. Ala ma mbi nzoni, ahunda na ita molenge ti Be Afrika so na kilomètre 5, titene akiri na ngombe ti ala. Bon, ala baa ye so apase lani na Rwanda so. Azo akiri na ngombe ti ala, amu ngombe ni ayeke amu na ambeni azo si afa agba ti azo. Ayeke ngoi titene ala kiri na ye so ti ala ni laa pepe, angombe ti ala pepe. Même angbi na afaka so, mo yeke na ngombe gbani, mo kiri na ye oko ape, mo bata ni. Parce que angombe so kue mo yeke na ni so ayeke le ti mo laa, mo laa mo doit ti protéger asewa ti mo. Mbi mu na ala ambeni, mbi zi ya ti ndara ti ala kete. Ala rappeler na événement ti aBanyamulenge na aZakawa. Ala ga sara ye kirikiri, alango na awali ti azo, anzi ye ti azo. Ala sara ye kirikiri, azo akui gbani. Ya ti li ti azo abuba. Surtout a-ita awali, alango na ala kirikiri, ti ambeni na le ti akoli ti ala, ti ambeni na le ti a-ita ti ala ti koli, ababa ti ala. Donc, ala yeke sara tënë ti siriri sans titene e corriger azende so ahon lani gbani gbani so. Ala ye titene agirisa ni. Bon, ala kue apeut ti girisa, mbi yeke ande gi Centrafricain so oko angba ti bata ni jusqu'à ce que justice arégner na ndö ti aye so kue si awe zi be ti za na ndö ni. Et mbi yeke ambeni témoin so angba encore na le ti lo so avivre ambeni aye so ando giriri ngbii jusqu'à l'heure actuelle. Mbi yeke gue ande na ndö ni tene mbi tene na ala na ndö ti aye so. E yeke ma yanga ti a-ita ayeke nzere mingi. Mbi sara tënë ti a-ita, mbi yeke sara tënë ti areligion pepe. Amolenge ti Nzapa, mo yeke nzoni zo, mo yeke pasteur ou pas, mo pasteur, mo ma na be, mo ma na be apepe, mo yeke toujours molenge ti Nzapa. Mais à chaque fois mbi yeke ma ala ayeke utiliser iri ti lo Nzapa titene aga na siriri, o Nzapa e, aga na e siriri, o Nzapa e, o aza na Nzapa e, o aye so e. Aterme so, mbi ye aterme so pepe. Nzapa amu na e déjà la nzoni kodoro na amosoro kue na aye kue daa. Amu na e andara, aye kue daa. Ayeke na e titene e zi tere ti e na ya ti kirikiri so. Si mo ye ti zi tere ti mo daa, mo doit ti sara ambeni ye. Mais mbi yeke ma ala, ala tene, o Nzapa amu na e si e, o, même mandango mbeti. Mo nga mandango mbeti, ambeni aye so mo doit ti sara. Mo gue na da ti mbeti, mo doit ti manda mbeti ni. Mo doit ti préparer tere ti mo jusqu'à ce que examen, jusqu'à ce que mo passer examen. Donc mo manda mbeti ape, résultat ni aye zéro. Résultat ni ayeke sara que mo peut ti wara ande nzoni moyen na ya ti mbeti ni pepe. Mo doit gi ti manda, mo doit gi ti diko, mo doit gi ti sara adevoir ti mo en avance, jusqu'à ce que mo wara nzoni lege. Mais mo peut ti tene mo duti mo tene bon, mbi yeke molenge ti Nzapa, mo manda mbeti ape, mo ku na veille ti examen ti mo, mo gue ni, mo concentré tere ti mo na ndö ti prière. Non, ague ape. So ayeke aye so ti esprit ti amédiocre la quoi. E ke accepté aye tongaso pepe. Et même tënë ti siriri ague afâ amba ti mo, molenge ti kodoro, ti koli wali molenge, awali ti amba ti mo. Zo amu ni alango na ni na le ti azo ni, mo hinga tënë ni, mo ma tënë ni kue bien, mo hinga, mo tene aza na Nzapa. Mbi, mbi peut supporter tongaso pepe. Mbi, mbi yeke pour siriri, mais attaché directement avec la justice combinée. Apeut ti zi, la paix ayeke tongana Madame Domitien na Bokassa, ayeke sua na kamba. Ala so, c'est ça data te siriri na justice. Donc mo peut ti ku gi na Nzapa, Nzapa peut ti mu ande na e siriri pepe. Seul e la, e doit ti sara ye ti mungo siriri. Et mene adoit ti yuru, mene adoit ti yuru. Ala ye ti ma ape, mais ayeke réalité ni mbi mu na ala so. Mene adoit ti yuru encore plus. Et il faut ala attendre tere ti ala, ti tene ala protéger tere ti ala veni, parce que azo ni so aga soi-disant aga ti protéger ala so. Ayeke ala la ayeke protéger ala pepe. Ayeke aprofessionnel. Ala aga ti tene ayoro awusuwusu na popo ti ala. Comme ça si wusuwusu ayeke daa, ala doit ti wara kua ti ala wala mbeni raison ti tene ala ala prolonger aye so ti ala ni angbango ti ala ka, e tene soi-disant asara kua ni. Ala yeke na aye kue ti tene aprotéger molenge ti kodoro. Mais ani, ani tiri pepe, ani yeke ka gi tënë ti orningo ye so ni. Et ayeke futa ala na nginza na iri ti kodoro so, azo ayeke non seulement gi aressource ti ape, mais gi na iri ti kodoro ni azo ayeke wara kua. Pas amolenge ti kodoro, ambeni azo ni ti kodoro wande aga ayeke wara kua, ayeke te aye gi na iri ti kodoro so. Donc il faut ala za tënë ti Nzapa kete na côté. Parce que si ala ye ti tene atene tënë ti Nzapa, il faut e tene tënë ti Nzapa et e attaché ni na réalité ti aye so ayeke passé na sese. Asara tënë ti siriri. Si mo, mo na kua ti tene mo sara pepe, mo yeke na asewa ti mo ayeke stable na tere ti mo pepe, mo lango na bi, mo yeke pensé nyen laa amolenge ti mo kekereke apeut ti te, anyen tongaso. So mbi pensé ayeke asymbole ti siriri la ape. Mbi ma ita Ngwandika, lo sara atënë, lo sara agba ti apatara, agba ti atënë. Mbi considéré atënë ti lo so kue ayeke agba ti azende. Agba ti azende. Pourquoi? Mbi hinga lo très bien. Mbi hinga ita Ngwandika so très bien. Lo yeke kota zo na mbi, mais mbi hinga lo très bien. Bon. Na époque so lo yeke lani na kua nzoni ape, lo yeke lani na ya ti agloire so ape, soi-disant aton ti aDacko, Kolingba, jusqu'à si lo commencé ti sara akua ti kodoro so. Bon, ala peut ti sara kua, mais si aye ayeke gue na lege ni ape, e peut ti respecter andia ou bien ti tene e respecter aye ni so soi-disant ala gue ti sara kua tënë ti amolenge ti kodoro, mais il faut ala fa aye ni exactement so ala yeke sara ni tënë ti amolenge ti kodoro. Lo yeke sara mbeni atënë atene non, il faut aCentrafricain agi ti tene aga investir, afa yaka ti tene aga wa mosoro, aciré aporo, aka agoro, aka asuya. Mais lo, lo Ngwandika, hein, Ngwandika, bon, mbi mu na lo mbeni fini iri ti lo: Ngwandika infidèle na amolenge ti Be Afrika. Lo Ngwandika so lo sara cirage, ciré poro. Ngbii si lo ga laso soi-disant zo ti mosoro so, gi na ya ti nginza ti gouvernement so laa, soi-disant lo ga zo ti mosoro so. Reste à vérifier si atoka anzoni inspecteur na ye na kodro kâ titene avérifier aye ni so ala yeke sara ni soi-disant ni yeke zo ti mosoro. E yeke baa ande que non. Par contre ayeke awayere. Mais si mo ye titene na azo titene azo aciré aporo, aka agoro si aga zo ti mosoro, il faut mo veni mo sara ni si. E hinga azo so un peu ala yeke na ambeni akete mosoro ti ala na kodro so kâ, ala commencer na gbe ni, kango mapa ngbii si aga azo ti mosoro so. Bon, grand frère ti mbi, Ngwandika infidèle na amolenge ti Be Afrika. Mo ka goro, mo ciré poro, Mo ka suia, si mo ga zo ti mosoro so, il faut mo tene na amolenge ti kodoro. Azo akui mingi. Et je me rappelle très bien. Mbi rappeler, hein, mbi rappeler très bien. Mo tene na mbi. Je l'ai encore, mbi imprimer ni, mbi zia na ndö ti adocument ti aye so kue mbi ke bata ni. Mo tene bien, mbi tene mbi ke sankariste. Mo tene mo ke ti mo bozizéiste. Bon. Là, depuis mbi bata ni, mbi bata aye so kue, ayeke ambeni aye so e peut ti girisa ni pepe. Si mo yeke bozizéiste, si mo na yeke général, chef d'état-major, président ti République lani, ngbii si awusuwusu so kue aga gbe ti lo so, armée abuba na gbe ti lo. Et so ayeke zo ti mo laa. Angombe so kue na camp Kassaï so ayeke laa, si mo yeke chef d'état-major, mo laa mo yeke gérer ni. Pas seulement mo gérer armée en tant que tel, mais mo yeke gérer a-équipement. Mo yeke baa si tene a-équipement ague kirikiri pepe. Na gbe ti lo, zo ti mo ni so mo tene mo yeke bozizéiste, zo ti mo ni so. Armée ti ya ni abuba. Je me rappelle très bien Gombadi, après Gombadi si lo Bozizé ni so, armée ti abuba na gbe ti lo. Et mbi yeke tene lakue, et puis mbi continue tene, lo Bozizé, lo laa lo yeke éternel diviseur ti kodro so. Mbi hinga pourquoi mbi tene na ala so. Kolingba hon lani azia quand même na ala minimum ti a-élément na arme, na équipement ti armée titene agérer kodro so. Ala mu ni abuba ni kue. Et là maintenant, ala yeke lekere kota da na ndö ti ambutu. Cela veut dire que da so ayeke gue ande ti tuku na sese. Donc, il faut pas titene ala gi titene façon areprocher na amolenge ti kodro, il faut aka goro, aka makara, aka yawu, asiri poro, aka suia, si aga zo ti mosoro. Il faut mo fa na mbi ambeni azo ni so mo hinga, y compris mo, Ngwandika. Et mbi besoin ti buba message ti mbi mingi kue, mbi concentrer tere ti mo na ndö ni ape. Bon, il faut mbi concentrer tere ti mbi plutôt na ndö ti amolenge ti Nzapa, amolenge ti Be Afrika, amolenge ti Be Afrika ayeke anzoni amolenge ti kodoro, anzoni molenge ti be, ala hinga ti yamba zo. Zo ti mo Bozizé oko so, lo bi wusuwusu na milieu ti aturugu ti e. Et wusuwusu so mo bi wusuwusu na milieu ti aturugu, ayeke partager ni ague jusqu'à na ya ti aye so. Mbi sara tënë lani kete na ndö ti Kolingba, mbi sara tënë na azo, pas na ndö ti Facebook, mais en privé, e yeke causer na ndö ni, mbi tene na ala ye so mbi penser sans kamene. Mo sara nzoni ye, ite mo sara nzoni ye, mo sara mbeni ye so acoûter vie ti azo. Asara si azo akui mingi, mbi ke tene exactement temps ti so apasser. Et mbi sara tene kete lani na ndö ti a-événement so apasser que Kolingba, à moment ti coup d'État, lo zi yanga ti lo, lo sara tene, et afa agba ti aYakoma, agba ti aYakoma akpe, azo aperdre vie ti ala. Tout simplement parce que, en tant que chef d'État, ancien chef d'État, lo gue lo hinga ya ti ye ni nzoni ape, ni gue ti sara tënë, même si mo gue ti sara nzoni tënë, même si ayeke mo ape, ben ague apika ngombe na ndö ti azo ngbii so. Et raison pour laquelle afa lani agba ti azo, afa agba ti azo tout simplement, problème ti titene asara confiance na amolenge ti Be Afrika, confiance na aturugu ti e. Gi tënë so akoli tene so acréer gba ti aye si afa azo. Ben lo, lo Bozizé, lo laa lo gue lo mu azo so kue lo ga na ni. Me mbeni ye oko mbi yeke tene na azo so ka alango na Boila ba tene aye encore.